Maampii nongo nii-dbaajim. Niizh maampii gii-tenoon gtigaanan. Maaba nini maampii, maaba gii-daa maampii, mii ge maanda gaa-dbendang gtigaan. Maaba nini Aankwad gii-zhinkaazo, maaba Aankwad. Maaba dash ge nonda wiijkiwenyan, maaba dash ge Noodin gii-zhinkaazo. Maampii ge maaba gii-daa. Maampii wiigwaaming, miinwaa ge wakaan'gan gii-teni, oodi gtigaaning. Aapji dash gonda niizh ninwag gii-mno-wiijkiwendiwag, pane gwa gii-nbwaachidwag, gchi-baabaapwag, aapji go gii-mno-wiijkiwendiwag gonda ezhi-niizhwaad. Maaba Aankwad gaa-zhinkaazod, miinwaa dash maaba Noodin gaa-zhinkaazod. Maampii dash naanaagwiing gii-temgad, gii-bmijwan ziibi. Ziibiins, gaawii go gchi-ziibi gii-aawsinoo. Nawaj go gii-de-gaachin, aapji ge gii-gnaajwan bmijwang, maampii gonda ezhi-niizhwaad gaa-daawaad. Maaba dash oodi wii-zhaad, maampii nji-tkamii, maanda miikaans maampii enamog. Mii dash nanda siniin ni-dkokiid. Mii oodi ni-zhaad wii-nbwaachaad nonda Aankwad. Ngoding dash maaba Aankwad aapji go gii-nshkaadzi. Manj iidig gaa-zhiwebzigwen. Manj iidig maaba gaa-nji-nshkaadzigwen. Aapji go gii-nshkaadzi. Aapji go. Oodi dash gii-zhaa. Aa, dinaan sa niw Noodinoon. Noodin. Aapji go naa nshkaadzi. Wedi ge maaba, deiva, aapji go naa gchi-gagiikaandwag sa. Maaba dash, maaba Aankwad. Taa, nendam sa. Geget go nongo gidnam dua jun nshkaadiz, nendam sa maaba. Mii sa oodi gii-naanaad doodaabaan. Maaba bagap kudabat. Mii maaba Aankwad gii-ndoonkaadang maanda ziibi. Washme mchaatoon. Nshkaadzi, aapji go wedi tangras. Mii maanda ziibi gaa-zhi-bnaajtood. Washme wii-mchaanig, mchaanig, gii-zhichge. Maampii ge siniin etegbaniin gaa geyaabi tesnoon. Maaba doodaabaanan gii-nakaaznan. Maaba Aankwad nonda daabaanan gii-nakaaznan wii-ndoonked, wii-gchi-ndoonked. Maampii. Mbe, nendam sa maaba. Gaa geyaabi Noodin da-bi-zhaasii geyaabi, nendam maaba. Maaba dash ge, shtaahaa, nendam sa. Manj go naa iidig. Gaawiin ngikendziin wedi Aankwad gaa-nji-nshkaadzid. Manj iidig. Mii sa ngoding gii-bi-dgoshin go. Gii-bi-detewaakwige. Gii-bi-detewaakwige nini ebaa-ndawenjged. Mii sa maaba wedi gii-detewaakwang shkwaandem. Aanii, kida sa. Maaba dash mookdaaso-nini: Gegoo na temgad niin ge-zhichgeyaambaan, kida maaba. Zhoonyaans nbabaa-nda-gshkitoon, kida maaba sa mookdaaso-nini. Bmiwdoonan ge go nonda, wepjigan bmiwdoon, miinwaa giishkboojgan, kina gegoo maaba bmiwdoon. Mii sa maaba Noodin ekidod: Aaha, temgad go bezhig aapji ge-zaagtooyaambaan wii-zhichgeyan, dinaan sa nonda ninwan. Niin nndawendaan ji-zhitmawyamban mjikan. Gchi-mjikan. Maanda dnowa. Oodi ga-toon. Gaa dash nga-waabmaasii wedi. Gaawiin nga-waabmaasii Aankwad, kida maaba Noodin. Dinaan nonda mookdaaso-ninwan. Mjikan ga-zhitoon. Maampii da-te. Gaa dash oodi gaawiin nga-waabmaasii wedi, kida sa maaba. Mii sa maaba mookdaaso-nini ekidod: Aaha, gego znagendan, nga-zhitoon, kida sa. Maaba dash Noodin dinaan nonda: Aaha, oodi tenoon waa-nakaazyan. Bsagaagoon baatiinoon. Niin ge nii oodenaang nga-ni-zhaa. Kida maaba. Mii sa maaba gii-ni-maajaad. Maaba dash oodi gii-maajii-nokii. Oodi aazhoogamig maampii gii-naadnan waa-nakaazad. Gii-gchi-giishkboojge. Gii-gchi-zgaakoge. Aapji go naa gii-gchi-nokii maaba mookdaasoo-nini. Mii dash maaba gii-giizhtood aazhgan. Maaba, maaba mookdaasoo-nini maanda aazhgan gii-zhitoon. Aapji go naa gii-gchi-nokii. Aay. Gii-giishkboojge, gii-zgaakoge. Aapji go naa gii-gchi-nokii. Maaba dash Aankwad gnawaabmaan niwin. Wenesh naa enkiid wa, nendam sa. Aapji sh go gii-gnaajwan aazhgan maaba mookdaasoo-nini gaa-zhitood. Aapji go gii-gnaajwan. Gaawiin mchikan. Gaawiin mchikan gii-zhitoosiin. Aazhgan gii-zhitoon. Wiiba dash go, wiiba gwa, mii gii-bi-bskaabiid Noodin endaad oodi. Maaba ge mookdaasoo-nini zhaazhi gii-giizhiitaa zhitood wi aazhgan. Mii dash maaba Noodin enaad nanda mookdaasoo-ninwan. Aanii. Ggii-giizhiitaa na mchikan, gchi-mchikan zhitmooyan? Kida sa. Dinaan nanda. Maaba dash mookdaasoo-nini, maaba. Enh, ngii-giizhiitaa. Da bi-zhaan, ga-waabndaanaa. Kida maaba mookdaasoo-nini. Mii sa ezhi-niizhwaad gii-ni-zhaawaad oodi. Maaba mookdaasoo-nini gii-ni-niigaanii. Miinwaa dash maaba Noodin. Tahaa. Waabndaan aazhgan. Esnaa gnaajwan. Mii go ge oodi Aankwad. Maaba Aankwad debaabndaan gii-giizhchigaadenig wi aazhgan. Mii sh ge maaba oodi gii-ni-zhaad. Maaba Aankwad. Maampii dash gii-naaniibwi aazhgan. Maaba ge oodi gii-biidaasmose. Gii-biidaasmose oodi Noodin. Maampii dash aazhganing naanaagwiing gii-nkweshkdaadwag. Maaba nikeyaa gii-zhaa. Maaba ge nikeyaa. Tawi chiken dibni kundak. Ootahaa, gii-aabtoojiindiwag dash. Gaawiin jida, kidwag. Enh, taa maaba gchi-nendam, maaba sa mookdaasoo-nini. Mii dash go maaba wii-ni-maajaa. Ni-maajaa. Wii-ni-maajaa, zhaazhi gii-giizhiitaa ezhchiged. Maaba dash Noodin dinaan. Hey! Bi-bskaabiin! Geyaabi gegoo ga-zhitoon, kida sa maaba. Maaba dash mookdaasoo-nini kida, oonh, kaa, kaa, kida. Niibna, niibna geyaabi aazhganan, aazhganan nwii-zhitoonan kina ngoji, kida. Mii ge maampii ngoding gaa-zhiwebak, kida.